Niemand. Niemand thuis. Hè? Nou, dag dan maar. Ja, dag dan maar. Doei! Alsjeblieft, doe nou maar. Hey, hey! Zijn we er klaar voor? Drie, twee, één. Wauw.